大方广佛华严经卷第25。于阗国三藏实叉难陀奉制译。十回向品第25之3。佛子，云何为菩萨摩诃萨无尽功德藏回向？佛子，此菩萨摩诃萨以忏除一切诸业重障所起善根，礼敬三世一切诸佛所起善根，劝请一切诸佛说法所起善根，闻佛说法，精勤修习，悟不思议广大境界所起善根，于去来今一切诸佛、一切众生所有善根皆生随喜所起善根，去来今世一切诸佛善根无尽，诸菩萨众精勤修习所得善根，三世诸佛成等正觉，转正法轮，调伏众生，菩萨悉知，发随喜心所生善根，三世诸佛从初发心，修菩萨行，成最正觉，乃至示现入般涅槃，般涅槃已，正法住世，乃至灭尽，于如是等皆生随喜所有善根。菩萨如是念不可说诸佛境界及自境界，乃至菩提无障碍境，如是广大无量差别一切善根，凡所积集，凡所信解，凡所随喜，凡所圆满，凡所成就，凡所修行，凡所获得，凡所知觉，凡所摄持，凡所增长，悉以回向庄严一切诸佛国土。如过去世无边际劫，一切世界，一切如来所行之处。所谓无量无数佛世界种，佛智所知，菩萨所识，大心所受，庄严佛刹，清净业行，所流所引，应众生起，如来神力之所示现，诸佛出世净业所成，普贤菩萨妙行所兴，一切诸佛于中成道，示现种种自在神力。尽未来际，所有如来应正等觉，遍法界住，当成佛道，当得一切清净庄严功德佛土，尽法界、虚空界，无边无际，无断无尽，皆从如来智慧所生，无量妙宝之所庄严。所谓一切香庄严，一切华庄严，一切衣庄严，一切功德藏庄严，一切诸佛力庄严，一切佛国土庄严。如来所都，不可思议，同行宿缘诸清净众，于中止住，未来世中当成正觉。一切诸佛之所成就，非世所，菩萨净眼乃能照见。藏，随有所须，一切乐具，悉皆得故；随所游方，悉能严净一切国土，随所行处，令不可说不可说众生，皆悉清净，摄取福德，修治诸行故。佛子，菩萨摩诃萨如是回向时，修一切菩萨行，福德殊胜，色相无比，威力光明，超诸世间，魔及魔民，莫能瞻对，善根具足，大愿成就，其心弥广，等一切智，于一念中，悉能周遍无量佛刹，智力无量，了达一切诸佛境界，于一切佛得深信解，住无边智，菩提心力，广大如法界，究竟如虚空。佛子，是名菩萨摩诃萨第五无尽功德藏回向。菩萨摩诃萨住此回向，得10种无尽藏。何等为10？所谓得见佛无尽藏，于一毛孔见阿僧祇诸佛出兴世故；得入法无尽藏，以佛智力，观一切法悉入一法故；得忆持无尽藏，受持一切佛所说法，无忘失故；得决定慧无尽藏，善知一切佛所说法秘密方便故；得解义趣无尽藏，善知诸法理趣分齐故；得无边悟解无尽藏，以如虚空智，通达三世一切法故；得福德无尽藏，充满一切诸众生意，不可尽故；得勇猛智觉无尽藏，悉能除灭一切众生愚翳故；得决定辩才无尽藏，演说一切佛平等法，令诸众生悉解了故；得十力无畏无尽藏，具足一切菩萨所行，以离垢缯而系其顶，至无障碍一切智故。是为10。佛子，菩萨摩诃萨以一切善根回向时，得此10种无尽藏。尔时金刚幢菩萨普观十方而说颂言：菩萨成就深心力，普于诸法得自在，以其劝请随喜福，无碍方便善回向。三世所有诸如来，严净佛刹遍世间，所有功德靡不具，回向净刹亦如是。三世所有诸佛法，菩萨皆悉谛思惟，以心摄取无有余，如是庄严诸佛刹。尽于三世所有劫，赞一佛刹诸功德，三世诸劫犹可尽，佛刹功德无穷尽。如是一切诸佛刹，菩萨悉见无有余，总以庄严一佛土，一切佛土悉如是。有诸佛子心清净，悉从如来法化生，一切功德庄严心，一切佛刹皆充满。彼诸菩萨悉具足，无量相好庄严身，辩才演说遍世间，譬如大海无穷尽。菩萨安住诸三昧，一切所行皆具足，其心清净无与等，光明普照十方界。如是无余诸佛刹，此诸菩萨皆充满，未曾忆念声闻乘，亦复不求缘觉道。菩萨如是心清净，善根回向诸群生，普欲令其成正道，具足了知诸佛法。十方所有众魔怨，菩萨威力悉摧破，勇猛智慧无能胜，决定修行究竟法。菩萨以此大愿力，所有回向无留碍，入于无尽功德藏，去来现在常无尽。菩萨善观诸行法，了达其性不自在，既知诸法性如是，不妄取业及果报。无有色法无色法，亦无有想无无想，有法无法皆悉无，了知一切无所得。一切诸法因缘生，体性非有亦非无，而于因缘及所起，毕竟于中无取着。一切众生语言处，于中毕竟无所得，了知名相皆分别，明解诸法悉无我。如众生性本寂灭，如是了知一切法，三世所摄无有余，刹及诸业皆平等。以如是智而回向，随其悟解福业生，此诸福相亦如解，岂复于中有可得？如是回向心无垢，永不称量诸法性，了达其性皆非性，不住世间亦不出。一切所行众善业，悉以回向诸群生，莫不了达其真性，所有分别皆除遣。所有一切虚妄见，悉皆弃舍无有余，离诸热恼恒清凉，住于解脱无碍地。菩萨不坏一切法，亦不灭坏诸法性，解了诸法犹如响，悉于一切无所著。了知三世诸众生，悉从因缘和合起，亦知心乐及习气，未曾灭坏一切法。了达业性非是业，而亦不违诸法相，又亦不坏业果报，说诸法性从缘起。了知众生无有生，亦无众生可流转，无实众生而可说，但依世俗假宣示。佛子！云何为菩萨摩诃萨随顺坚固一切善根回向？佛子！此菩萨摩诃萨，或为帝王，临御大国，威德广被，名震天下。凡诸怨敌，靡不归顺，发号施令，悉依正法，执持一盖，溥荫万方，周行率土，所向无碍，以离垢缯，而系其顶，于法自在，见者咸伏，不刑不罚，感德从化，以四摄法，摄诸众生，为转轮王，一切周给。菩萨摩诃萨安住如是自在功德，有大眷属，不可沮坏，离众过失，见者诃萨常以种种名华布施，所谓微妙香华、种种色华、无量奇妙华、善见昧之华，悉能开敷一切诸法。愿一切众生皆得如佛，见者欢喜，心无厌足。愿一切众生所见顺惬，心无动乱。愿一切众生具行广大清净之业。愿一切众生常念善友，心无变异。愿一切众生如阿伽陀药，能除一切烦恼众毒。愿一切众生成满大愿，皆悉得为无上智王。愿一切众生智慧日光，破愚痴暗。愿一切众生菩提净月增长满足。愿一切众生入大宝洲，见善知识，具足成就一切善根。是为菩萨摩诃萨布施华时善根回向，为令众生皆得清净无碍智故。佛子，菩萨摩诃萨布施鬘时，以诸善根如是回向。所谓愿一切众生人所乐见，见者钦叹，见者亲善，见者爱乐，见者渴仰，见者除忧，见者生喜，见者离恶，见者常得亲近于佛，见者清净获一切智。是为菩萨摩诃萨布施鬘时善根回向。佛子，菩萨摩诃萨布施香时，以诸善根如是回向。愿一切众生具足戒香，得不缺戒、不杂戒、不污戒、无悔戒、离缠戒、无热戒、无犯戒、无边戒、出世戒、菩萨波罗蜜戒。愿一切众生以是戒故，皆得成就诸佛戒身。是为菩萨摩诃萨布施香时善根回向，为令众生悉得圆满无碍戒蕴故。佛子，菩萨摩诃萨施涂香时，以诸善根如是回向。所谓愿一切众生施香普熏，悉能惠舍一切所有。愿一切众生戒香普熏，得于如来究竟净戒。愿一切众生忍香普熏，离于一切险害之心。愿一切众生精进香普熏，常服大乘精进甲冑。愿一切众生定香普熏，安住诸佛现前三昧。愿一切众生慧香普熏，一念得成无上智王。愿一切众生法香普熏，于无上法得无所畏。愿一切众生德香普熏，成就一切大功德智。愿一切众生菩提香普熏，得佛十力，到于彼岸。愿一切众生清净白法妙香普熏，永灭一切不善之法。是为菩萨摩诃萨施涂香时善根回向。佛子，菩萨摩诃萨施床座时，以诸善根如是回向。所谓愿一切众生得诸天床座，证大智慧。愿一切众生得贤圣床座，舍凡夫意，住菩提心。愿一切众生得安乐床座，永离一切生死苦恼。愿一切众生得究竟床座，得见诸佛自在神通；愿一切众生得平等床座，恒普熏修一切善法；愿一切众生得最胜床座，具清净业，世无与等；愿一切众生得安隐床座，证真实法，具足究竟；愿一切众生得清净床座，修习如来净智境界；愿一切众生得安住床座，得善知识常随覆护；愿一切众生得师子床座，常如如来右而卧。是为菩萨摩诃萨施床座时善根回向，为令众生修习正念，善护诸根故。佛子，菩萨摩诃萨施房舍时，以诸善根如是回向。所谓愿一切众生皆得安住清净佛刹，精勤修习一切功德，安住甚深三昧境界，舍离一切住处执着，了诸住处皆无所有，离诸世间，住一切智，摄取一切诸佛所住，住究竟道安乐住处，恒住第一清净善根，终不舍离佛无上住。是为菩萨摩诃萨施房舍时善根回向，为欲利益一切众生，随其所应，思惟救护故。佛子，菩萨摩诃萨施住处时，以诸善根如是回向。所谓愿一切众生常获善利，其心安乐；愿一切众生依如来住，依大智住，依善知识住，依尊胜住，依善行住，依大慈住，依大悲住，依六波罗蜜住，依大菩提心住，依一切菩萨道住。是为菩萨摩诃萨施住处时善根回向，为令一切福德清净故，究竟清净故，智清净故，道清净故，法清净故，戒清净故，志乐清净故，信解清净故，愿清净故，一切神通功德清净故。佛子，菩萨摩诃萨施诸灯明，所谓酥灯、油灯、宝灯、摩尼灯、漆灯、火灯、沉水灯、旃檀灯、一切香灯、无量色光灯。施如是等无量灯时，为欲利益一切众生，为欲摄受一切众生，以此善根如是回向。所谓愿一切众生得无量光，普照一切诸佛正法；愿一切众生得清净光，照见世间极微细色；愿一切众生得离翳光，了众生界空无所有；愿一切众生得无边光，身出妙光，普照一切；愿一切众生得普照光，于诸佛法心无退转；愿一切众生得佛净光，一切刹中悉皆显现。愿一切众生得无碍光，一光遍照一切法界；愿一切众生得无断光，照诸佛刹，光明不断；愿一切众生得智幢光，普照世间；愿一切众生得无量色光，照一切刹，示现神力。菩萨如是施灯明时，为欲利益一切众生，安乐一切众生故，以此善根随逐众生，以此善根摄受众生，以此善根分布众生，以此善根慈愍众生，以此善根覆育众生，以此善根救护众生，以此善根充满众生，以此善根缘念众生，以此善根等益众生，以此善根观察众生。是为菩萨摩诃萨施灯明时善根回向。如是回向，无有障碍，普令众生住善根中。佛子，菩萨摩诃萨施汤药时，以诸善根如是回向。所谓愿一切众生于诸盖缠究竟得出；愿一切众生永离病身，得如来身；愿一切众生作大良药，灭除一切不善之病；愿一切众生成阿伽陀药，安住菩萨不退转地；愿一切众生成如来药，能拔一切烦恼毒箭；愿一切众生亲近贤圣，灭诸烦恼，修清净行；愿一切众生作大药王，永除众病，不令重发；愿一切众生作不坏药树，悉能救疗一切众生；愿一切众生得一切智光，出众病箭；愿一切众生善解世间方药之法，所有疾病，为其救疗。菩萨摩诃萨施汤药时，为令一切众生永离众病故，究竟安隐故，究竟清净故，如佛无病故，拔除一切病箭故，得无尽坚固身故，得金刚围山所不坏身故，得坚固满足力故，得圆满不可夺佛乐故，得一切佛自在坚固身故，以诸善根如是回向。佛子，菩萨摩诃萨悉能惠施一切器物。所谓黄金器盛满杂宝，白银器盛众妙宝，琉璃器盛种种宝，玻璃器盛满无量宝庄严具，砗磲器盛赤真珠，玛瑙器盛满珊瑚、摩尼珠宝，白玉器盛众美食，旃檀器盛天衣服，金刚器盛众妙香，无量无数种种宝器，盛无量无数种种众宝。或施諸佛，信佛福田不思議故；或施菩薩，知善知識難值遇故；或施聖僧，為令佛法久住世故；或施聲聞及辟支佛，於諸聖人生淨信故；或施父母，為尊重故；或施師長，為恆誘誨，令依聖教修功德故；或施下劣貧窮孤露，大慈大悲愛眼等視諸眾生故；專意滿足去來今世一切菩薩檀波羅蜜故；以一切物普施一切，終不厭捨諸眾生故。如是施時，於其施物及以受者，皆無所著。菩薩摩訶薩以如是等種種寶器盛無量寶而布施時，以諸善根如是迴向。所謂：願一切眾生成等虛空無邊藏器，念力廣大，悉能受持世出世間一切經書，無有忘失。願一切眾生成清淨器，能悟諸佛甚深正法。願一切眾生成無上寶器，悉能受持三世佛法。願一切眾生成就如來廣大法器，以不壞信攝受三世佛菩提法。願一切眾生成就最勝寶莊嚴器，住大威德菩提之心。願一切眾生成就功德所依處器，於諸如來無量智慧生淨信解。願一切眾生成就趣入一切智器，究竟如來無礙解脫。願一切眾生得盡未來劫菩薩行器，能令眾生普皆安住一切智力。願一切眾生成就三世諸佛種性勝功德器，一切諸佛妙音所說，悉能受持。願一切眾生成就容納盡法界、虛空界、一切世界一切如來眾會道場器，為大丈夫讚說之首，勸請諸佛轉正法輪。是為菩薩摩訶薩布施器時善根迴向，為欲普令一切眾生皆得圓滿普賢菩薩行願器故。大方廣佛華嚴經卷第25。大方廣佛華嚴經卷第26。于闐國三藏實叉難陀奉制譯。十迴向品第25之4。佛子！菩薩摩訶薩以種種車，眾寶嚴飾，奉施諸佛及諸菩薩，师长善友，声闻缘觉，如是无量种种福田，乃至贫穷孤露之者。此诸人众，或从远来，或从近来，或承菩萨名闻故来，或是菩萨因缘故来，或闻菩萨往昔所发施愿故来，或是菩萨心愿请来。菩萨是时，或施宝车，或施金车，悉妙庄严，铃网覆上，宝带垂下；或施上妙璃之车，无量珍奇，以为严饰；或复施与白银之车，覆以金网，驾以骏马；或复施与无量杂宝所庄严车，覆以宝网，驾以香象；或复施与栴檀之车，妙宝为轮，杂宝为盖，宝狮子座，敷置严好，百千采女，列坐其上，10万丈夫，牵御而行；或复施与玻宝车，众杂妙宝，以为严饰，端正女人，充满其中，宝帐覆上，幢幡侍侧；或复施与码藏车，饰以众宝，熏诸杂香，种种妙华，散布庄严，百千采女，持宝璎珞，驾驭均调，涉险能安；或复施与坚固香车，众宝为轮，庄严巨丽，宝帐覆上，宝网垂下，种种宝衣，敷布其中，清净好香，流芬外彻，其香美妙，称悦人心，无量诸天，翼从而行，载以众宝，随时给施；或复施与光明宝车，种种诸宝，妙色映彻，众妙宝网，罗覆其上，杂宝璎珞，周匝垂下，散以末香，内外芬洁，所爱男女，悉载其上。佛子！菩萨摩诃萨以如是等众妙宝车奉施佛时，以此善根，如是回向。所谓愿一切众生，悉解供养最上福田，深信施佛，得无量报。愿一切众生，一心向佛，常遇无量清净福田。愿一切众生，于诸如来，无所吝惜，具足成就大舍之心。愿一切众生，于诸佛所，修行施行，离二乘愿，逮得如来无碍解脱一切智智。愿一切众生，于诸佛所，行无尽施，入佛无量功德智慧。愿一切众生，入佛胜智，得成清净无上智王。愿一切众生，得佛遍至无碍神通，随所欲往，靡不自在。愿一切众生，深入大乘，获无量智，安住不动。愿一切众生，皆能出生一切智法，为诸天人最上福田。愿一切众生，于诸佛所，无嫌恨心，勤种善根，乐求佛智。愿一切众生，任运能往一切佛刹，一刹那中，普周法界，而无懈倦。愿一切众生，逮得菩萨自在神通，分身遍满等虚空界，一切佛所，亲近供养。愿一切众生，得无比身，遍往十方，而无厌倦。愿一切众生，得广大身，飞行迅疾，随意所往，终无懈退。愿一切众生，得佛究竟自在威力，一刹那中，尽虚空界，悉现诸佛神通变化。愿一切众生，修安乐行，随顺一切诸菩萨道。愿一切众生，得速疾行，究竟十力，智慧神通。愿一切众生，普入法界十方国土，悉尽边际，等无差别。愿一切众生，行普贤行，无有退转，到于彼岸，成一切智。愿一切众生，升于无比智慧之乘，随顺法性，见如实理。是为菩萨摩诃萨以众宝车奉施现在一切诸佛及佛灭后所有塔庙善根回向，为令众生得于如来究竟出离无碍乘故。佛子，菩萨摩诃萨以众宝车，施菩萨等善知识时，以诸善根，如是回向。所谓愿一切众生，心常忆持善知识教，专勤守护，令不忘失。愿一切众生，与善知识同一义利，普摄一切，与共善根。愿一切众生，近善知识，尊重供养，悉舍所有，顺可其心。愿一切众生，得善志欲，随逐善友，未舍离。愿一切众生，常得值遇诸善知识，专意承奉，不违其教。愿一切众生，乐善知识，常不舍离，无间无杂，亦无误失。愿一切众生，能以其身施善知识，随其教命，靡有违逆。愿一切众生，为善知识之所摄受，修习大慈，远离诸恶。愿一切众生，随善知识，听闻诸佛所说正法。愿一切众生，与善知识同一善根，清净业果，与诸菩萨同一行愿，究竟十力。愿一切众生，悉能受持善知识法，逮得一切三昧境界，智慧神通。愿一切众生，悉能受持一切正法，修习诸行，到于彼岸。愿一切众生，乘于大乘，无所障碍，究竟成就一切智道。愿一切众生，悉得上于一切智乘，至安隐处，无有退转。愿一切众生，知如实行，随其所闻一切佛法，皆得究竟，永不忘失。愿一切众生普为诸佛之所摄受，得无碍智，究竟诸法。愿一切众生得无退失自在神通，所欲往诣，一念皆到。愿一切众生往来自在，广行化导，令住大乘。愿一切众生所行不空，载以智乘，到究竟位。愿一切众生得无碍乘，以无碍智至一切处。是为菩萨摩诃萨施善知识种种车时善根回向，为令众生功德具足，与佛菩萨等无异故。佛子，菩萨摩诃萨以众宝车布施僧时，起学一切施心、智善了心、净功德心、随顺舍心、僧宝难遇心、深信僧宝心、摄持正教心，住胜志乐，得未曾有，为大施会，出生无量广大功德，深信佛教，不可沮坏。以诸善根如是回向，所谓：愿一切众生普入佛法，忆持不忘。愿一切众生离凡愚法，入贤圣处。愿一切众生速入圣位，能以佛法次第开诱。愿一切众生举世宗重，言必信用。愿一切众生善入一切诸法平等，了知法界自性无二。愿一切众生从于如来智境而生，诸调顺人所共围绕。愿一切众生住离染法，灭除一切烦恼尘垢。愿一切众生皆得成就无上僧宝，离凡夫地，入贤圣众。愿一切众生勤修善法，得无碍智，具圣功德。愿一切众生得智慧心，不着三世，于诸众中自在如王。愿一切众生乘智慧乘，转正法轮。愿一切众生具足神通，一念能往不可说不可说世界。愿一切众生乘虚空身，于诸世间智慧无碍。愿一切众生普入一切虚空法界诸佛众会，成就第一波罗蜜行。愿一切众生得轻举身，殊胜智慧，悉能遍入一切佛刹。愿一切众生获无边际善巧神足，于一切刹普现其身。愿一切众生得于一切无所依身，以神通力如影普现。愿一切众生得不思议自在神力，随应可化，即现其前，教化调伏。愿一切众生得入法界无碍方便，一念遍游十方国土。是为菩萨摩诃萨施僧宝车善根回向，为令众生普乘清净无上智乘，于一切世间转无碍法智慧轮故。佛子，菩萨摩诃萨以众宝车布施声闻、独觉之时，起如是心，所谓福田心、尊敬心、功德海心、能出生功德智慧心、从如生，能现无奉施一切佛法，或施种种众生福田，或施师僧及诸尊宿，或施初发菩提之心，乃至一切贫穷孤独，随有求者，悉皆施与。以此善根，如是回向。所谓愿一切众生勤修善根，以覆其身，常为诸佛之所庇荫。愿一切众生功德智慧以为其盖，永离世间一切烦恼。愿一切众生覆以善法，除灭世间尘垢热恼。愿一切众生得智慧藏，令众乐见，心无厌足。愿一切众生以寂静白法而自覆荫，皆得究竟不坏佛法。愿一切众生善覆其身，究竟如来清净法身。愿一切众生作周遍盖，十力智慧遍覆世间。愿一切众生得妙智慧，出过三世，无所染著。愿一切众生得应供盖，成胜福田，受一切供。愿一切众生得最上盖，获无上智，自然觉悟。是为菩萨摩诃萨布施盖时善根回向，为令一切众生得自在盖，能持一切诸善法故；为令一切众生能以一盖普覆一切虚空法界一切刹土，示现诸佛自在神殊胜行王菩萨，及余无量诸大菩萨，为众生故，自舍身命，受诸苦毒。菩萨尔时语主者言：我愿舍身，以代彼命。如此等苦，可以与我。如治彼人，随意皆作，设过彼苦阿僧祇倍，我亦当受，令其解脱。我若见彼将被杀害，不舍身命救赎其苦，则不名为住菩萨心。何以故？我为救护一切众生，发一切智菩提心故。佛子，菩萨摩诃萨自舍身命救众生时，以诸善根如是回向。所谓愿一切众生得无断尽究竟身命，永离一切灾横逼恼。愿一切众生依诸佛住，受一切智，具足十力，菩提记别。愿一切众生普救含识，令无怖畏，永出恶道。愿一切众生得一切命，入于不死智慧境界。愿一切众生永离怨敌，无诸厄难，常为诸佛善友所摄。愿一切众生舍离一切刀剑兵仗诸恶苦具，修行种种清净善业。愿一切众生离诸怖畏，菩提树下摧伏魔军。愿一切众生离大众怖，于无上法心净无畏，能为最上大师子吼。愿一切众生得无障碍师子智慧，于诸世间修行正业。愿一切众生到无畏处，常念救护诸苦众生。是为菩萨摩诃萨自舍身命，救彼临刑诸狱囚时善根回向，为令众生离生死苦，得于如来上妙乐故。大方广佛华严经卷第26。大方广佛华严经卷第27。于阗国三藏实叉难陀奉制译。十回向品第25之5。佛子，菩萨摩诃萨布施乞者连肤顶髻，如宝髻王菩萨、胜妙身菩萨，及余无量诸菩萨等。菩萨是时见乞者来，心生欢喜，而语之言：汝今若须连肤顶髻，可就我取。我此顶髻，阎浮提中最为第一。作是语时，心无动乱，不念余业，舍离世间，志求寂静，究竟清净，精勤质直，向一切智，便执利刀，割其头上连肤顶髻，右膝着地，合十指掌，一心施与，正念三世一切诸佛菩萨所行，发大欢喜，增上志乐，于诸法中意善开解，不取于苦，了知苦受无相无生，诸受互起，无有常住。是故我应同去来今一切菩萨修行大舍，发深信乐，求一切智，无有退转，不由他教善知识力。菩萨摩诃萨作是施时，以诸善根如是回向。所谓愿一切众生得无见顶，成就菩萨如塔之髻。愿一切众生得绀青发、金刚发、细软发，能灭众生一切烦恼。愿一切众生得润泽发、密致发、不侵鬓额发。愿一切众生得柔软发、尽于鬓额而生发。愿一切众生得如卍字发、螺文右旋发；愿一切众生得佛相发，永离一切烦恼结习；愿一切众生得光明发，其光普照十方世界；愿一切众生得无乱发，如如来发，净妙无杂；愿一切众生得成应供顶塔之发，令其见者如见佛发；愿一切众生皆得如来无染著发，永离一切暗翳尘垢。是为菩萨摩诃萨施连肤髻时善根回向，为令众生其心寂静，皆得圆满诸陀罗尼，究竟如来一切种智、十种力故。佛子，菩萨摩诃萨以眼布施诸来乞者，如欢喜行菩萨、月光王菩萨，及余无量诸菩萨等所行惠施。菩萨摩诃萨布施眼时，起清净施眼心，起清净智眼心，起依止法光明心，起现观无上佛道心，发回向广大智慧心，发与三世菩萨平等舍施心，发于无碍眼起不坏净信心，于其乞者起欢喜摄受心，为究竟一切神通故，为生佛眼故，为增广大菩提心故，为修习大慈悲故，为制伏六根故，于如是法而生其心。佛子，菩萨摩诃萨布施眼时，于其乞者心生爱乐，为设施会，增长法力，舍离世间爱见放逸，除断欲缚，修习菩提，随彼所求，心安不动，不违其意，皆令满足，而常随顺无二舍行。以此善根，如是回向。所谓：愿一切众生得最胜眼，示导一切；愿一切众生得无碍眼，开广智藏；愿一切众生得净肉眼，光明鉴彻，无能蔽者；愿一切众生得净天眼，悉见众生生死业果；愿一切众生得净法眼，能随顺入如来境界；愿一切众生得智慧眼，舍离一切分别取著；愿一切众生具足佛眼，悉能觉悟一切诸法；愿一切众生成就普眼，尽诸境界，无所障碍；愿一切众生成就清净离眼，了众生界空无所有；愿一切众生具足清净无障碍眼，皆得究竟如来十力。是为菩萨摩诃萨布施眼时善根回向，为令众生得一切智清净眼故。佛子，菩萨摩诃萨能以耳鼻施诸乞者，如胜行王菩萨、无怨胜菩萨及余无量诸菩萨等。布施之时，亲附乞者，专心修习诸菩萨行，具佛种性，生如来家，念诸菩萨所修施行，常勤发起诸佛菩提，清净诸根，功德智慧，观察三有，无一坚固。愿常得见诸佛菩萨，随顺忆念一切佛法，知身虚妄，空无所有，无所贪惜。菩萨如是施耳鼻时，心常寂静，调伏诸根，勉济众生险恶诸难，生长一切智慧功德，入大施海，了达法义，具修诸道，依智慧行，得法自在，以不坚身易坚固身。佛子，菩萨摩诃萨布施耳时，以诸善根如是回向。所谓愿一切众生得无碍耳，普闻一切说法之音。愿一切众生得无障耳，悉能解了一切音声。愿一切众生得如来耳，一切聪达，无所壅滞。愿一切众生得清净耳，不因耳处生分别心。愿一切众生得无聋聩耳，令蒙昧识毕竟不生。愿一切众生得遍法界耳，悉知一切诸佛法音。愿一切众生得无碍耳，开悟一切无障碍法。愿一切众生得无坏耳，善知诸论，无能坏者。愿一切众生得普闻耳，广大清净，为诸耳王。愿一切众生具足天耳及以佛耳。是为菩萨摩诃萨布施耳时善根回向，为令众生皆悉获得清净耳故。佛子，菩萨摩诃萨布施鼻时，如是回向。所谓愿一切众生得隆直鼻，得随好鼻，得善相鼻，得可爱乐鼻，得净妙鼻，得随顺鼻，得高显鼻，得伏怨鼻，得善见鼻，得如来鼻。愿一切众生得离恚怒面，得一切法面，得无障碍面，得善见面，得随顺面，得清净面，得离过失面，得如来圆满面，得遍一切处面，得无量美好面。是为菩萨摩诃萨布施鼻时善根回向，为令众生究竟得入诸佛法故，为令众生究竟摄受诸佛法故，为令众生究竟了知诸佛法故，为令众生究竟住持诸佛法故，为令众生究竟常见诸如来故，为令众生皆悉证得佛法门故，为令众生究竟成就无能坏心故，为令众生皆能照了诸佛正法故，为令众生普悉严净诸佛国土故，为令众生皆得如来大威力身故。是为菩萨摩诃萨施耳鼻时善根回向。佛子，菩萨摩诃萨安住坚固自在地中，能以牙齿施诸众生，犹如往昔华齿王菩萨、六牙象王菩萨，及余无量诸菩萨等。菩萨摩诃萨施牙时，其心清净，稀有难得，如优昙华。所谓无尽心施、大信心施、步步成就无量舍心施、调伏诸根心施、一切悉舍心施、一切智愿心施、安乐众生心施、大施、极施、胜施、最胜施、辍身要用无所嫌恨心施。菩萨尔时，以诸善根如是回向。所谓愿一切众生得铦白牙齿，成最胜塔，受天人供。愿一切众生得齐平牙齿，如佛相好，无有缺。愿一切众生得调伏心，善趣菩萨波罗蜜行。愿一切众生口善清净，牙齿鲜白，分明显现。愿一切众生得可忆念庄严牙齿，其口清净，无可恶相。愿一切众生牙齿成就，具满40，常出种种稀有妙香。愿一切众生意善调伏，牙齿鲜洁，如白莲华，纹理回旋，万字成就。愿一切众生口唇鲜净，牙齿洁白，放无量光，周遍照耀。愿一切众生牙齿坚利，食无完粒，无所味着，为上福田。愿一切众生于牙齿间常放光明，授诸菩萨第一记别。是为菩萨摩诃萨施牙齿时善根回向，为令众生具一切智，于诸法中智慧清净故。佛子，菩萨摩诃萨若有人来从乞舌时，于乞者所，以慈悲心，软语爱语，犹如往昔端正面王菩萨、不退转菩萨，及余无量诸菩萨等。佛子，菩萨摩诃萨于诸趣中而受生时，有无量百千亿那由他众生而来乞舌。菩萨尔时安置其人在狮子座，以无恚心、无害心、无恨心、大威德心、从佛种性所生心、住于菩萨所住心、常不浊乱心、住大势力心、于身无着心、于语无着心，两膝着地，开口出舌，以示乞者，慈心软语，而告之言：我今此身，普皆属汝，可取我舌，随意所用，令汝所愿，皆得满足。菩萨尔时，以诸善根如是回向，所谓：愿一切众生得周普舌，悉能宣示诸语言法；愿一切众生得覆面舌，所言无二，皆悉真实；愿一切众生得普覆一切佛国土舌，示现诸佛自在神通；愿一切众生得软薄舌，恒受美妙清净上味；愿一切众生得辩才舌，能断一切世间疑网；愿一切众生得光明舌，能放无数万亿光明；愿一切众生得决定舌，辩说诸法，无有穷尽；愿一切众生得普调伏舌，善能开示一切秘要，所有言说，皆令信受；愿一切众生得普通达舌，善入一切语言大海；愿一切众生得善说一切诸法门舌，于言语智悉到彼岸。是为菩萨摩诃萨布施舌时善根回向，为令众生皆得圆满无碍智故。佛子！菩萨摩诃萨以头布施诸来乞者，如最胜智菩萨及大丈夫迦尸国王等诸大菩萨所行布施，为欲成就入一切法最胜智首，为欲成就证大菩提救众生首，为欲具足见一切法最第一首，为得正见清净智首，为欲成就无障碍首，为欲证得第一义首，为求世间最胜智首，欲成三界无能见顶净智慧首，为得示现普到十方智慧王首，为欲满足一切诸法无能破坏自在之首。佛子！菩萨摩诃萨安住是法，精勤修习，则为已入诸佛种性，学佛行施，于诸佛所生清净信，增长善根，令诸乞者皆得喜足，其心清净，庆悦无量，心净信解，照明佛法，发菩提意，安住舍心，诸根悦豫，功德增长，生善乐欲，常好修行广大施行。菩萨尔时，以诸善根如是回向，所谓：愿一切众生得如来头，得无见顶，于一切处无能映蔽，于诸佛刹最为上首，其发右旋，光净润泽，卍字严饰，世所希有，具足佛首，成就智首，一切世间最第一首，为具足首，为清净首，为坐道场圆满智首。是为菩萨摩诃萨布施头时善根回向，为令众生得最胜法，成于无上大智慧故。佛子！菩萨摩诃萨以其手足施诸众生，如常精进菩萨、无忧王菩萨，及余无量诸菩萨等。于诸趣中种种生处布施手足，以信为手，起饶益行，往返周旋，勤修正法，愿得宝手，以手为施；所行不空，具菩萨道，常舒其手，拟将广惠，安步游行，勇猛无怯；以净信力具精进行，除灭恶道，成就菩提。佛子！菩萨摩诃萨如是施时，以无量无边广大之心，开净法门，入诸佛海，成就施手，周给十方；愿力任持一切智道，住于究竟离垢之心，法身、智身无断无坏，一切魔业不能倾动；依善知识坚固其心，同诸菩萨修行施度。佛子！菩萨摩诃萨为诸众生求一切智，施手足时，以诸善根如是回向，所谓：愿一切众生具神通力，皆得宝手；得宝手已，各相尊敬，生福田想，以种种宝更相供养；又以众宝供养诸佛，兴妙宝云，遍诸佛土，令诸众生互起慈心，不相恼害；游诸佛刹，安住无畏，自然具足究竟神通。又令皆得宝手、华手、香手、衣手、盖手、华鬘手、末香手、庄严具手、无边手、无量手、普手；得是手已，以神通力常勤往诣一切佛土，能以一手遍摩一切诸佛世界，以自在手持诸众生，得妙相手，放无量光，能以一手普覆众生，成于如来手指网缦赤铜爪相。菩萨尔时以大愿手普覆众生，愿一切众生志常乐求无上菩提，出生一切功德大海，见来乞者，欢喜无厌，入佛法海，同佛善根。是为菩萨摩诃萨施手足时善根回向。佛子！菩萨摩诃萨坏身出血，布施众生，如法业菩萨、善意王菩萨，及余无量诸菩萨等。于诸趣中施身血时，起成就一切智心，起欣仰大菩提心，起乐修菩萨行心，起不取苦受心，起乐见乞者心，起不嫌来乞心，起趣向一切菩萨道心，起守护一切菩萨舍心，起增广菩萨善施心，起不退转心、不休息心、不恋己心；以诸善根如是回向，所谓：愿一切众生皆得成就法身、智身；愿一切众生得无劳倦身，犹如金而来护想，随所乞求，无不惠施。所有若近若远，国土城邑。一切众生摄持一切诸佛妙义，言辞清净，游行无畏。愿一切众生常乐见佛，心无厌足，于诸佛所不惜身命。愿一切众生得见诸佛，心无染着，离世所依。愿一切众生但归于佛，永离一切邪归依处。愿一切众生随顺佛道，心常乐观无上佛法。是为菩萨摩诃萨施仆使时善根回向，为令众生远离尘垢，净治佛地，能现如来自在身故。佛子，菩萨摩诃萨以身布施诸来乞者，布施之时，生谦下心，生如地心，生忍受众苦无变动心，生给侍众生不疲厌心，生于诸众生犹如慈母所有众善悉回与心，生于诸愚险极恶众生种种侵陵皆宽宥心，安住善根，精勤给事。菩萨尔时悉以善根如是回向，所谓：愿一切众生随其所须，常无阙乏，修菩萨行，恒不间断，不舍一切菩萨义利，善住菩萨所行之道，了达菩萨平等法性，得在如来种族之数，住真实语，持菩萨行，令诸世间得净佛法，深心信解，证法究竟，令诸众生出生清净增上善根，住大功德，具一切智。又以此善根，令一切众生常得供养一切诸佛，解一切法，受持读诵，不忘不失，不坏不散，心善调伏，不调令调，以寂静法而调习之，令彼众生于诸佛所住如是事。又以此善根，令一切众生作第一塔，应受世间种种供养；令一切众生成最上福田，得佛智慧，开悟一切；令一切众生作最上受者，普能饶益一切众生；令一切众生成最上福利，能使具足一切善根；令一切众生成第一好施处，能使获得无量福报；令一切众生于三界中皆得出离；令一切众生作第一导师，能为世间示如实道；令一切众生得妙总持，具持一切诸佛正法；令一切众生证得无量第一法界，具足虚空无碍正道。是为菩萨摩诃萨施自己身善根回向，为令众生皆得应供无量智身故。佛子！菩萨摩诃萨闻法喜悦，生净信心，能以其身供养诸佛，欣乐信解无上法宝，于诸佛所生父母想，读诵受持无碍道法，普入无数那由他法、大智慧宝、诸善根门，心常忆念无量诸佛，入佛境界，深达义理，能以如来微密梵音，兴佛法云，雨佛法，勇猛自在，能分别说一切智人第一之地，具足成就萨婆若乘，以无量百千亿那由他大法成满诸根。佛子！菩萨摩诃萨于诸佛所闻如是法，欢喜无量，安住正法，自断疑惑，亦令他断，心恒怡畅，功德成满，善根具足，意恒相续，利益众生，心常不匮，获最胜智，成金刚藏，亲近诸佛，净诸佛刹，常勤供养一切如来。菩萨尔时，以诸善根如是回向。所谓：愿一切众生皆得圆满最胜之身，一切诸佛之所摄受。愿一切众生常近诸佛，依诸佛住，恒得觐仰，未曾远离。愿一切众生皆得清净不坏之身，具足一切功德智慧。愿一切众生常勤供养一切诸佛，行无所得究竟梵行。愿一切众生得无我身，离我、我所。愿一切众生悉能分身遍十方刹，犹如影现，而无来往。愿一切众生得自在身，普往十方，无我无受。愿一切众生从佛身生，处在如来无上身家。愿一切众生得法力身，忍辱大力，无能坏者。愿一切众生得无比身，成就如来清净法身。愿一切众生成就出世功德之身，生无所得清净法界。是为菩萨摩诃萨以身供佛善根回向，为令众生永住三世诸佛家故。佛子！菩萨摩诃萨以身布施一切众生，为欲普令成就善根，忆念善根。菩萨摩诃萨自愿其身为大明灯，普能照耀一切众生；为众乐具，普能摄受一切众生；为妙法藏，普能任持一切众生；为净光明，普能开晓一切众生；为世光影，普令众生常得见；为善根因缘，普令众生常得值遇，为真善知识，令一切众生悉蒙教诱，为平坦道，令一切众生皆得履践，为无有上具足安乐，令一切众生离苦清净，为明净日，普作世间平等利益。菩萨尔时以诸善根如是回向：所谓愿一切众生常亲近佛，入佛智地；愿一切众生得随顺智，住无上觉；愿一切众生常处佛会，意善调伏；愿一切众生所行有则，具佛威仪；愿一切众生悉得涅槃，深解法义；愿一切众生具知足行，生如来家；愿一切众生舍无明欲，住佛志乐；愿一切众生生胜善根，坐菩提树；愿一切众生杀烦恼贼，离怨害心；愿一切众生具足护持一切佛法。是为菩萨摩诃萨以身布施一切众生善根回向，为欲利益一切众生，令得无上安隐处故。佛子，菩萨摩诃萨自以其身给侍诸佛，于诸佛所念报重恩，如父母想，于诸如来起深信乐，以清净心护佛菩提，住诸佛法，离世间想，生如来家，随顺诸佛，离魔境界，能达一切诸佛所行，成就一切诸佛法器。菩萨尔时以此善根如是回向：所谓愿一切众生得清净心，一切智宝而自庄严；愿一切众生住善调伏，远离一切诸不善业；愿一切众生得不可坏坚固眷属，普能摄受诸佛正法；愿一切众生为佛弟子，到于菩萨灌顶之地；愿一切众生常为诸佛之所摄受，永离一切不善之法；愿一切众生随顺诸佛，修行菩萨最胜之法；愿一切众生入佛境界，悉皆得授一切智记；愿一切众生与诸如来皆悉平等，一切佛法无不自在；愿一切众生悉为诸佛之所摄受，常能修行无取著业；愿一切众生常为诸佛第一侍者，一切佛所修智慧行。是为菩萨摩诃萨给侍诸佛善根回向，为欲证得诸佛菩提，为欲救护一切众生，为欲出离一切三界，为欲成就无损恼心，为得无量广大菩提，为欲成就照佛法智，为欲常蒙诸佛摄受，为得诸佛之所护持，为欲信解一切佛法，为欲成就与三世佛平等善根，为欲圆满无悔恨心，证得一切诸佛法故。佛子，菩萨摩诃萨布施国土一切诸物，乃至王位，悉亦能舍，于诸世事，心得自在，无系无缚，无所恋著，远离恶业，饶益众生，不著业果，不乐世法，不复贪染诸有生处，于己住世间，非此处生，心不执着蕴界处法，于内外法，心无依住，常不忘失诸菩萨行，未曾远离诸善知识，持诸菩萨广大行愿，常乐承事一切善友。菩萨尔时以是善根，如是回向。所谓愿一切众生为大法王，于法自在，到于彼岸。愿一切众生成佛法王，摧灭一切烦恼怨贼。愿一切众生住佛王位，得如来智，开演佛法。愿一切众生住佛境界，能转无上自在法轮。愿一切众生生如来家，于法自在，护持佛种，永使不绝。愿一切众生开示无量法王正法，成就无边诸大菩萨。愿一切众生住净法界，为大法王，现佛出兴，相继不断。愿一切众生于诸世界作智慧王，化导群生，无时暂舍。愿一切众生普为法界、虚空界等诸世界中一切众生作法施主，使其咸得住于大乘。愿一切众生得成具足众善之王，与三世佛善根齐等。是为菩萨摩诃萨布施王位善根回向，为欲令彼一切众生究竟住于安隐处故。佛子，菩萨摩诃萨见有人来乞王京都、严丽大城及以关防所有输税，尽皆施与，心无吝惜，专向菩提发大誓愿，住于大慈，行于大悲，志意欢悦，利益众生，以广大智解了深法，安住诸佛平等法性，发心为求一切智故，于自在法起深乐故，于自在智求证得故，净修一切诸功德故，住于坚固广大智故，广集一切诸善根故，修行一切佛法愿故，自然觉悟大智法故，安住菩提心无退故，修习一切菩萨行愿，一切种智尽究竟故，而行布施，以此善根，如是回向。所谓愿一切众生悉能严净无量刹土，奉施诸佛，以为住处。愿一切众生常乐居止阿兰若处，寂静不动。愿一切众生永不依止王都聚落，心乐寂静，永得究竟。愿一切众生永不乐著一切世间，于世语言常乐远离。愿一切众生得离贪心，施诸所有，心无中悔。愿一切众生得出离心，舍诸家业。愿一切众生得无吝心，常行惠施。愿一切众生得不著心，离居家法。愿一切众生得离众苦，除灭一切灾横怖畏。愿一切众生严净十方一切世界，奉施诸佛。是为菩萨摩诃萨布施王都善根回向，为令众生悉能严净诸佛刹故。佛子！菩萨摩诃萨所有一切内宫眷属，妓侍众女，皆颜貌端正，才能具足，谈笑歌舞，悉皆巧妙，种种衣服，种种华香，而以严身，见者欢喜，情无厌足。如是宝女，百千万亿那由他数，皆由菩萨善业所生，随意自在，敬切种智。愿一切众生恒勤种植一切善根，到于无量功德彼岸。愿一切众生常蒙诸佛之所称叹，普为世间作大施主，功德具足，充满法界，遍照十方，施无上乐。愿一切众生设大施会，广集善根，等摄众生，到于彼岸。愿一切众生成最胜施，普令众生住第一乘。愿一切众生为应时施，永离非时，大施究竟。愿一切众生成就善施，到佛丈夫大施彼岸。愿一切众生究竟常行大庄严施，尽以一切诸佛为师，悉皆亲近，兴大供养。愿一切众生住清净施，集等法界无量福德，到于彼岸。愿一切众生于诸世间为大施主，誓度群品，住如来地。是为菩萨摩诃萨设大施会善根回向，为令众生行无上施、究竟佛施、成就善施、不可坏施、供诸佛施、无恚恨施、救众生施、成一切智施、常见诸佛施、善精进施、成就一切菩萨功德诸佛智慧广大施故。佛子！菩萨摩诃萨布施一切资生之物，心无贪惜，不求果报，于世富乐，無所希望，離妄想心，善思惟法，為欲利益一切眾生，審觀一切諸法實性，隨諸眾生種種不同，所用所求，各各差別，成辦無量資生之具，所有嚴飾，悉皆妙好，行無邊施，行一切施，盡內外施，行此施時，增志樂力，獲大功德，成就心寶，常能守護一切眾生，皆令發生殊勝志願，初未曾有求反報心，所有善根，等三世佛，悉以圓滿一切種智。佛子，菩薩摩訶薩以此布施所有善根，其心。彼見世尊大導師，能以慈心廣饒益，是時踊躍生歡喜，聽受如來深法味。菩薩所有諸善根，悉以迴向諸眾生，普皆救護無有餘，永使解脫常安樂。菩薩所有諸眷屬，色相端嚴能辯慧，華鬘衣服及塗香，種種莊嚴皆具足。此諸眷屬甚希有，菩薩一切皆能施，專求正覺度群生，如是之心無暫捨。菩薩如是諦思惟，備行種種廣大業，悉以迴向諸含識，而不生於取著心。菩薩捨彼大王位，及以國土諸城邑，宮殿樓閣與園林，僮僕侍衛皆無吝。彼於無量百千劫，處處周行而施與，因以教導諸群生，悉使超昇無上岸。無量品類各差別，十方世界來萃止，菩薩見已心欣慶，隨其所乏令滿足。如三世佛所迴向，菩薩亦修如是業，調御人尊之所行，悉皆隨學到彼岸。菩薩觀察一切法，誰為能入此法者？云何為入何所入？如是布施心無住。菩薩迴向善巧智，菩薩迴向方便法，菩薩迴向真實義，於其法中無所著。心不分別一切業，亦不染著於業果，如菩提性從緣起，入深法界無違逆。不於身中而有業，亦不依止於心住，智慧了知無業性，以因緣故業不失。心不妄取過去法，亦不貪著未來事，不於現在有所住，了達三世悉空寂。菩薩已到色彼岸，受想行識亦如是，超出世間生死流，其心謙下常清淨。諦觀五蘊18界，12種處及己身，於此一一求菩提，體性畢竟不可得。不取諸法常住相，於斷滅相亦不著，法性非有亦非無，業理次第終無盡。不於諸法有所住，不見眾生及菩提，十方國土三世中，畢竟求之無可得。若能如是觀諸法，則如諸佛之所解，雖求其性不可得，菩薩所行亦不虛。菩薩了法從緣有，不違一切所行道，開示解說諸業，欲使眾生悉清淨。是為智者所行道，一切如來之所說，隨順思惟入正義，自然覺悟成菩提。諸法無生亦無滅，亦復無來無有去，不於此死而生彼，是人解悟諸佛法。了達諸法真實性，而於法性無分別，知法無性無分別，此人善入諸佛智。法性遍在一切處，一切眾生及國土，三世悉在無有餘，亦無形相而可得。一切諸佛所覺了，悉皆攝取無有餘，雖說三世一切法，如是等法悉非有。如諸法性遍一切，菩薩迴向亦復然，如是迴向諸眾生，常於世間無退轉。大方廣佛華嚴經卷第28。大方廣佛華嚴經卷第29。于闐國三藏實叉難陀奉制譯。十迴向品25之7。佛子！云何為菩薩摩訶薩等隨順一切眾生迴向？佛子！此菩薩摩訶薩隨所積集一切善根，所謂小善根、大善根、廣善根、多善根、無量善根、種種善根、微塵數善根、阿僧祇善根、無邊際善根、不可思善根、不可量善根、佛境界善根、法境界善根、僧境界善根、善知識境界善根、一切眾生境界善根、方便善巧境界善根、修諸善心境界善根、內境界善根、外境界善根、無邊助道法境界善根、勤修一切捨善根、立勝志究竟持淨戒善根、一切捨無不受堪忍善根、常精進心無退善根、以大方便入無量三昧善根、以智慧善觀察善根、知一切眾生心行差別善根、集無邊功德善根、勤修習菩薩業行善根、普覆育一切世間善根。佛子！菩薩摩訶薩於此善根修行安住，趣入攝受，積集辨具，悟解心淨，開示發起時，得堪忍心，閉惡趣門，善攝諸根，威儀具足，遠離顛倒，正行圓滿，堪為一切諸佛法器，能作眾生福德良田，為佛所念，長佛善根，住諸佛願，行諸佛業，心得自在，等三世佛，趣佛道場，入如來力，具佛色相，超諸世間，不樂生天，不貪富樂，不著諸行，一切善根悉以迴向，為諸眾生功德之藏，住究竟道，普覆一切，於虛妄道中拔出眾生，令其安住一切善法，遍諸境界，無斷無盡，開一切智菩提之門，建立智幢，嚴淨大道，普能示現一切世間，令除垢染，心善调伏，生如来家，净佛种性，功德具足，作大福田，为世所依，安立众生，咸令清净，常勤修习一切善根。佛子，菩萨摩诃萨以净志愿菩提心力，修诸善根时，作是念言：此诸善，是菩提心之所积集，是菩提心之所思惟，是菩提心之所发起，是菩提心之所志乐，是菩提心之所增益，皆为怜愍一切众生，皆为趣求一切种智，皆为成就如来十力。作是念时，善根增进，永不退转。佛子，菩萨摩诃萨复作是念：愿我以此善根果报，尽未来劫，修菩萨行，悉以惠施一切众生，悉以回向一切众生，普遍无余。愿令阿僧祇世界珍宝充满，阿僧祇世界衣服充满，阿僧祇世界妙香充满，阿僧祇世界庄严具充满，阿僧祇世界无量摩尼宝充满，阿僧祇世界妙华充满，阿僧祇世界上味充满，阿僧祇世界财货充满，阿僧祇世界床座充满，盖以宝帐，敷以妙衣，阿僧祇世界种种庄严宝冠充满。假使一人，尽未来劫，常来求索，以此等物而惠施之，未曾厌倦而有休息。如于一人，于一切众生悉亦如是。佛子，菩萨摩诃萨如是施时，无虚伪心，无希望心，无名誉心，无中悔心，无热恼心，但发专求一切智道心，一切悉舍心，哀愍众生心，教化成熟心，皆令安住一切智智心。佛子，菩萨摩诃萨以诸善根如是回向，尽未来劫，常行惠施。佛子，菩萨摩诃萨复作是念：我为一众生故，欲令阿僧祇世界宝象充满，七支具足，性极调顺，上立金幢，金网弥覆，种种妙宝而为庄严，以用布施。愿令阿僧祇世界宝马充满，如龙马王，种种众宝庄严之具而严饰之，持用布施。愿令阿僧祇世界妓女充满，悉能敷奏种种妙音，持用布施。愿令阿僧祇世界男女充满，持用布施。愿令阿僧祇世界己身充满，发菩提心而用布施。愿令阿僧祇世界己头充，起不放逸心而用布施。愿令阿僧祇世界己眼充满而用布施。愿令阿僧祇世界身血肉及以骨髓充满其中，心无顾恋，持用布施。愿令阿僧祇世界，自在王位，充满其中，持用布施。愿令阿僧祇世界，奴仆作使，充满其中，持用布施。菩萨摩诃萨，以如是等种种诸物，尽未来劫，安住广大一切施心，施一众生。如一众生，尽众生界一切众生，皆如是施。佛子，菩萨摩诃萨，于一世界，尽未来劫，修菩萨行，以是等物，施一众生，如是给施一切众生，皆令满足。如于一世界，于尽虚空遍法界一切世界中，悉亦如是。大悲普覆，终无间息，普加哀悯，随其所需，供给供养，不令施行遇缘而息，乃至不于一弹指顷，生疲倦心。佛子，菩萨摩诃萨，如是施时，生于此心。所谓无着心、无缚心、解脱心、大力心、甚深心、善摄心、无执心、无寿者心、善调伏心、不散乱心、不妄计心、具种种宝性心、不求果报心、了达一切法心、住大回向心、善决诸义心、令一切众生住无上智心、生大法光明心、入一切智智心。佛子，菩萨摩诃萨，以所集善根，于念念中，如是回向。所谓愿一切众生，财宝丰足，无所乏少。愿一切众生成就无尽大功德藏。愿一切众生具足一切安隐快乐。愿一切众生增长菩萨摩诃萨业。愿一切众生成满无量第一胜法。愿一切众生得不退转一切智乘。愿一切众生普见十方一切诸佛。愿一切众生永离世间诸惑尘垢。愿一切众生皆得清净平等之心。愿一切众生离诸难处，得一切智。佛子，菩萨摩诃萨，如是回向时，发欢喜心，为令一切众生得利益安乐故，为令一切众生得平等心故，为令一切众生住能舍心故，为令一切众生住一切施心故，为令一切众生住欢喜施心故，为令一切众生住永离贫穷施心故，为令一切众生住一切财宝施心故，为令一切众生住无数财宝施心故，为令一切众生住普施无量施一切施心故，为令一切众生住尽未来劫无断施心故，为令一切众生住一切悉舍无悔无恼施心故；为令一切众生住悉舍一切资生之物施心故；为令一切众生住随顺施心故；为令一切众生住摄取施心故；为令一切众生住广大施心故；为令一切众生住舍无量庄严具供养施心故；为令一切众生住无着施心故；为令一切众生住平等施心故；为令一切众生住如金刚极大力施心故；为令一切众生住如日光明施心故；为令一切众生住摄如来智施心故；为令一切众生善根眷属具足故；为令一切众生善根智慧常现在前故；为令一切众生得不可坏净心圆满故；为令一切众生成就最胜清净善根故；为令一切众生于烦恼睡眠中得觉悟故；为令一切众生灭除一切诸疑惑故；为令一切众生得平等智慧净功德故；为令一切众生功德圆满，无能坏者故；为令一切众生具足清净不动三昧故；为令一切众生住不可坏一切智智故；为令一切众生成满菩萨无量清净神通行故；为令一切众生修集无着善根故；为令一切众生念去、来、今一切诸佛心清净故；为令一切众生出生清净胜善根故；为令一切众生灭除一切魔所作业障道法故；为令一切众生具足无碍清净平等功德法故；为令一切众生以广大心常念诸佛，无懈废故；为令一切众生常近诸佛，勤供养故；为令一切众生广开一切诸善根门，普能圆满白净法故；为令一切众生无量心、广大心、最胜心悉清净故；为令一切众生成就清净等施心故；为令一切众生奉持诸佛尸波罗蜜等清净故；为令一切众生得大堪忍波罗蜜故；为令一切众生住精进波罗蜜，常无懈故；为令一切众生住无量定，能起种种神通智故；为令一切众生得知一切法无体性般若波罗蜜故；为令一切众生圆满无边净法界故；为令一切众生成满一切神通清净善根故；为令一切众生住平等行，积集善法，悉圆满故；为令一切众生善入一切诸佛境界，悉周遍故；为令一切众生身、口、意业普清净故；为令一切众生善业果报普清净故；为令一切众生了达诸法普清净故；为令一切众生了达实义普清净故；为令一切众生修诸胜行普清净故；为令一切众生成就一切菩萨大愿，普清净故；为令一切众生证得一切功德智慧，普清净故；为令一切众生成就一切同体善根，回向出生一切智乘，普圆满故；为令一切众生严净一切诸佛国土，普圆满故；为令一切众生见一切佛而无所著，普圆满故；为令一切众生具诸相好，功德庄严，普圆满故；为令一切众生得60种音声，发言诚谛，皆可信受，百千种法而以庄严，如来无碍功德妙音悉圆满故；为令一切众生成就十力庄严无碍平等心故；为令一切众生得一切佛无尽法明，一切辩才普圆满故；为令一切众生得无上无畏人中之雄狮子吼故；为令一切众生得一切智，转不退转无尽法轮故；为令一切众生了一切法，开示演说，普圆满故；为令一切众生以时修习清净善法，普圆满故；为令一切众生成就导师无上法宝等清净故；为令一切众生于一庄严、无量庄严、大庄严、诸佛庄严，普圆满故；为令一切众生等入三世所有境界悉周遍故；为令一切众生悉能往诣一切佛刹，听受正法，无不遍故；为令一切众生智慧利益，为世所宗，与佛等故；为令一切众生以一切智知一切法，普圆满故；为令一切众生行不动业，得无碍果，普圆满故；为令一切众生所有诸根咸得神通，能知一切众生根故；为令一切众生得无差别平等智慧，于一相法普清净故；为令一切众生与理无违，一切善根悉具足故；为令一切众生于一切菩萨自在神通悉明达故；为令一切众生得一切佛无尽功德，若福若智悉平等故；为令一切众生发菩提心，解一切法平等一相，无遗缺故；为令一切众生了达正法，为世最上福德田故；为令一切众生成就平等清净大悲，为诸施者大力田故；为令一切众生坚固第一，无能沮坏故；为令一切众生见必蒙益，无能摧伏故；为令一切众生成满最胜平等心故；为令一切众生善能了达一切诸法，得大无畏故；为令一切众生放一光明，普照十方一切世界故；为令一切众生普修一切菩萨精进行，无懈退故；为令一切众生以一行愿普满一切诸行愿故；为令一切众生以一妙音普使闻者皆得解故；为令一切众生悉能具足一切菩萨清净心故；为令一切众生普得值遇诸善知识，咸承事故；为令一切众生修菩萨行，调伏众生不休息故；为令一切众生以妙辩才具一切音，随机广演，无断尽故；为令一切众生能以一心知一切心，以一切善根等回向故；为令一切众生常乐积集一切善根，安立众生于净智故；为令一切众生得一切智、福德智慧、清净身故；为令一切众生善知一切众生善根，观察回向，普成就故；为令一切众生得一切智，成等正觉，普圆满故；为令一切众生得具足神通智，于一处出兴，一切诸处皆出兴故；为令一切众生得普庄严智，严净一众会，一切众会皆严净故；为令一切众生于一佛国土普见一切佛国土故；为令一切众生以一切庄严具、不可说庄严具、无量庄严具、无尽庄严具，庄严一切诸佛国土，普周遍故；为令一切众生于一切法悉能决了甚深义故；为令一切众生得诸如来最上第一自在神通故；为令一切众生得非一非异一切功德自在神通故；为令一切众生具足一切平等善根，普为诸佛灌其顶故；为令一切众生悉得成满清净智身，于诸有中最尊胜故。佛子！菩萨摩诃萨如是悲愍、利益、安乐一切众生，咸令清净，远离悭嫉，受胜妙生，具大威德，生大信解，永离嗔恚及诸翳浊，其心清净，质直柔软，无有谄曲、迷惑、愚，行出离行，坚固不坏，平等之心永无退转，白净法力具足成就，无恼无失，善巧回向，常修正行，调伏众生，灭除一切诸不善业，修行苦行一切善根；又劝众生令其修集，普为含识具受众苦，以大智眼观诸善根，知其悉以智慧为性，方便回向一切众生；为令一切众生悉得安住一切清净功德处故；为令一切众生悉能摄受一切善根，知诸功德性及义故；为令一未来，未来不违过去，过去、未来不违现在。一切智门，普于世间现成正觉。佛子，菩萨摩诃萨修习如是诸善根时，无有间息。譬如真如体性宽广，遍一切法，善根回向亦复如是，净念无碍，普摄一切宽广法门。譬如如遍摄群品，善根回向亦复如是，证得无量品类智，修诸菩萨真实妙行。譬如真如无所取著，善根回向亦复如是，于一切法皆无所取，除灭一切世间取著，普令清净。譬如真如体性不动，善根回向亦复如是，安住普贤圆满行愿，毕竟不动。譬如真如是佛境界，善根回向亦复如是，令诸众生满足一切大智境界，灭烦恼境，悉令清净。譬如真如无能制伏，善根回向亦复如是，不为一切众魔事业、外道邪论之所制伏。譬如真如非是可修，非不可修，善根回向亦复如是，舍离一切妄想取著，于修不修无所分别。譬如真如无有退舍，善根回向亦复如是，常见诸佛，发菩提心，大誓庄严，永无退舍。譬如真如普摄一切世间言音，善根回向亦复如是，能得一切差别言音神通智慧，普发一切种种言辞。譬如真如于一切法无所希求，善根回向亦复如是，令诸众生乘普贤乘而得出离，于一切法无所贪求。譬如真如住一切地，善根回向亦复如是，令一切众生舍世间地，住智慧地，以普贤行而自庄严。譬如真如无有断绝，善根回向亦复如是，于一切法得无所畏，随其类音，处处演说，无有断绝。譬如真如舍离诸漏，善根回向亦复如是，令一切众生成就法智，了达于法，圆满菩提无漏功德。譬如真如无有少法而能坏乱，令其少分非是觉悟，善根回向亦复如是，普令开悟一切诸法，其心无量，遍周法界。譬如真如，过去非始，未来非末，现在非异，善根回向亦复如是，为一切众生新新恒起菩提心愿，普使清净，永离生死。譬如真如，于三世中无所分别，善根回向亦复如是，现在念念心常觉悟，过去未来皆悉清净。譬如真如，成就一切诸佛菩萨，善根回向亦复如是，发起一切大愿方便，成就诸佛广大智慧。譬如真如，究竟清净，不与一切诸烦恼俱，善根回向亦复如是，能灭一切众生烦恼，圆满一切清净智慧。佛子，菩萨摩诃萨如是回向时，得一切佛刹平等，普严净一切世界故；得一切众生平等，普为转无碍法轮故；得一切菩萨平等，普出生一切智愿故；得一切诸佛平等，观察诸佛体无二故；得一切法平等，普知诸法性无易故；得一切世间平等，以方便智善解一切语言道故；得一切菩萨行平等，随种善根尽回向故；得一切时平等，勤修佛事，于一切时无断绝故；得一切业果平等，于世出世所有善根皆无染着，咸究竟故；得一切佛自在神通平等，随顺世间现佛事故。佛子，是为菩萨摩诃萨第八真如相回向。菩萨摩诃萨住此回向，证得无量清净法门，能为如来大师子吼，自在无畏；以善方便，教化成就无量菩萨，于一切时未曾休息；得佛无量圆满之身，一身充遍一切世界；得佛无量圆满音声，一音开悟一切众生；得佛无量圆满之力，一毛孔中普能容纳一切国土；得佛无量圆满神通，置诸众生于一尘中；得佛无量圆满解脱，于一众生身示现一切诸佛境界，成等正觉；得佛无量圆满三昧，一三昧中普能示现一切三昧；得佛无量圆满辩才，说一句法，穷未来际而不可尽，悉除一切众生疑惑；得佛无量圆满众生，具佛十力，尽众生界示成正觉。佛子，是为菩萨摩诃萨以一切善根顺真如相回向。尔时金刚幢菩萨承佛威力，普观十方而说颂言：菩萨志乐常安住，正念坚固离惑，其心善软恒清凉，积集无边功德行。菩萨谦顺无违逆，所有志愿悉清净，已得智慧大光明，善能照了一切业。菩萨思惟业广大，种种差别甚希有，决意修行无退转，以此饶益诸群生。诸业差别无量种，菩萨一切勤修习，随顺众生不违意，普令心净生欢喜。已升调御人尊地，离诸热恼心无碍，于法于义悉善知，为利群生转勤习。菩萨所修众善行，无量无数种种别，于彼一切分别知，为利群生故回向。以妙智慧恒观察，究竟广大真实理，断诸有处悉无余，如彼真如善回向。譬如真如遍一切，如是普摄诸世间，菩萨以此心回向，悉令众生无所著。菩萨愿力遍一切，譬如真如无不在，若见不见念悉周，悉以功德而回向。夜中随住昼亦住，半月一月亦随住，若年若劫悉住中，真如如是行亦然。所有三世及刹土，一切众生与诸法，悉住其中无所住，以如是行而回向。譬如真如本自性，菩萨如是发大心，真如所在无不在，以如是行而回向。譬如真如本自性，其中未曾有一法，不得自性是真性，以如是业而回向。如真如相业亦尔，如真如性业亦尔，如真如性本真实，业亦如是同真如。譬如真如无边际，业亦如是无有边，而于其中无缚著，是故此业得清净。如是聪慧真佛子，志愿坚固不动摇，以其智力善通达，入于诸佛方便藏。觉悟法王真实法，于中无著亦无缚，如是自在心无碍，未曾见有一法起。如来法身所作业，一切世间如彼相，说诸法相皆无相，知如是相是知法。菩萨住是不思议，于中思议不可尽，入此不可思议处，思与非思皆寂灭。如是思惟诸法性，了达一切业差别，所有我执皆除灭，住于功德无能动。菩萨一切业果报，悉为无尽智所印，如是无尽自性尽，是故无尽方便灭。菩萨观心不在外，亦复不得在于内，知其心性无所有，我法皆离永寂灭。彼诸佛子如是知，一切法性常空寂，无有一法能造作，同于诸佛悟无我。了知一切诸世间，悉与真如性相等，见是不可思议相，是则能知无相法。若能住是甚深法，常乐修行菩萨行，为欲利益诸群生，大誓庄严无退转。是则超过于世间，不起生死妄分别，了达其心如幻化，勤修众行度群生。菩萨正念观世间，一切皆从业缘得，为欲救度修诸行，普摄三界无遗者。了知众生种种异，悉是想行所分别，于此观察悉明了，而不坏于诸法性。智者了知诸佛法，以如是行而回向，哀愍一切诸众生，令于实法正思惟。大方广佛华严经卷第30。大方广佛华严经卷第31。于阗国三藏实叉难陀奉制译。十回向品第25之9。佛子！云何为菩萨摩诃萨无著无缚解脱回向？佛子！是菩萨摩诃萨于一切善根，心生尊重。所谓：于出生死，心生尊重；于摄取一切善根，心生尊重；于希求一切善根，心生尊重；于悔诸过业，心生尊重；于随喜善根，心生尊重；于礼敬诸佛，心生尊重；于合掌恭敬，心生尊重；于顶礼塔庙，心生尊重；于劝佛说法，心生尊重；于如是等种种善根，皆生尊重，随顺忍可。佛子！菩萨摩诃萨于彼善根，皆生尊重，随顺忍可时，究竟欣乐，坚固信解，自得安住，令他安住，勤修无著，自在积集，成胜志乐，住如来境，势力增长，悉得知见。以诸善根，如是回向。所谓以无著无缚解脱心，成就普贤身业。以无著无缚解脱心，清净普贤语业。以无著无缚解脱心，圆满普贤意业。以无著无缚解脱心，发起普贤广大精进。以无著无缚解脱心，具足普贤无碍音声陀罗尼门，其声广大，普遍十方。以无著无缚解脱心，具足普贤见一切佛陀罗尼门，恒见十方一切诸佛。以无著无缚解脱心，成就解了一切音声陀罗尼门，同一切音，说无量法。以无著无缚解脱心，成就普贤一切劫住陀罗尼门，普于十方，修菩萨行。以无著无缚解脱心，成就普贤自在力，于一众生身中，示修一切菩萨行，尽未来劫，常无间断。如一众生身，一切众生身悉如是。以无著无缚解脱心，成就普贤自在力，普入一切众道场，普现一切诸佛前，修菩萨行。以无著无缚解脱心，成就普贤佛自在力，于一门中，示现经不可说不可说劫，无有穷尽，令一切众生皆得悟入。以无著无缚解脱心，成就普贤佛自在力，于种种门中，示现经不可说不可说劫，无有穷尽，令一切众生皆得悟入，其身普现一切佛前。以无著无缚解脱心，成就普贤自在力，念念中，令不可说不可说众生住十力智，心无疲倦。以无著无缚解脱心，成就普贤自在力，于一切众生身中，现一切佛自在神通，令一切众生住普贤行。以无著无缚解脱心，成就普贤自在力，于一一众生语言中，作一切众生语言，令一切众生一一皆住一切智地。以无著无缚解脱心，成就普贤自在力，于一一众生身中，普容纳一切众生身，令皆自谓成就佛身。以无著无缚解脱心，成就普贤自在力，能以一花庄严一切十方世界。以无著无缚解脱心，成就普贤自在力，出大音声，普遍法界，周闻一切诸佛国土，摄受调伏一切众生。以无著无缚解脱心，成就普贤自在力，尽未来际不可说不可说劫，于念念中，悉能遍入一切世界，以佛神力，随念庄严。以无著无缚解脱心，成就普贤自在力，尽未来际所住之劫，常能遍入一切世界，示现成佛，出兴于世。以无著无缚解脱心，成普贤行，一光普照尽虚空界一切世界。以无著无缚解脱心，成普贤行，得无量智慧，具一切神通，说种种法。以无著无缚解脱心，成普贤行，入于如来尽一切劫不可测量神通智慧。以无著无缚解脱心，成普贤行，住尽法界诸如来所，以佛神力，修习一切诸菩萨行，身口意业，曾无懈倦。以无著无缚解脱心，成普贤行，不违于义，不坏于法，言辞清净，乐说无尽，教化调伏一切众生，令其当得一切诸佛无上菩提。以无著无缚解脱心，修普贤行，入一法门时，放无量光，照不思议一切法门，如一法门，一切法门皆亦如是，通达无碍，究竟当得一切智地。以无著无缚解脱心，住菩萨行，于法自在，到于普贤庄严彼岸，于一一境界，皆以一切智观察悟入，而一切智亦不穷尽。以无著无缚解脱心，始从此生，尽未来际，住普贤行，常不休息，得一切智，悟不可说不可说真实法，于法究竟，无有迷惑。以无著无缚解脱心，修普贤业，方便自在，得法光明，于诸菩萨所行之行，照了无碍。以无著无缚解脱心，修普贤行，得一切方便智，知一切方便，所谓无量方便、不思议方便、菩萨方便、一切智方便、一切菩萨调伏方便、转无量法轮方便、不可说时方便、说种种法方便、无边际无畏藏方便、说一切法无余方便。以无著无缚解脱心，住普贤行，成就身业，令一切众生见者欢喜，不生诽谤，发菩提心，永不退转，究竟清净。以无著无缚解脱心，修普贤行，得了一切众生语言清净智，一切言辞具足庄严，普应众生，皆令欢喜。以无著无缚解脱心，住普贤行，立殊胜志，具清净心，得广大神通、广大智慧，普诣一切广大世间、广大国土、广大众生所，说一切如来不可说广大法、广大庄严圆满藏。以无著无缚解脱心，成满普贤回向行愿，得一切佛清净身、清净心、清净解，摄佛功德，住佛境界，智印普照，示现菩萨清净之业，善入一切差别句义，示诸佛菩萨广大自在，为一切众生现成正觉。以无着无缚解脱心，勤修普贤诸根行愿，得聪利根、调顺根、一切法自在根、无尽根、勤修一切善根根、一切佛境界平等根、授一切菩萨不退转记大精进根、了知一切佛法金刚界根、一切如来智慧光照金刚焰根、分别一切诸根自在根、安立无量众生于一切智根、无边广大根、一切圆满根、清净无碍根。以无着无缚解脱心，修普贤行，得一切菩萨神力。所谓无量广大力神力、菩萨修行一切甚深广博无障无碍三昧智甚微细、菩萨究竟一切智地住持行智地大神通地决定义地离翳三昧智甚微细。如是等一切甚微细，悉能了知。以无着无缚解脱心，修普贤行，悉知一切菩萨安立智甚微细、菩萨地甚微细、菩萨无量行甚微细、菩萨出生回向甚微细、菩萨得一切佛藏甚微细、菩萨观察智甚微细、菩萨神通愿力甚微细、菩萨演说三昧甚微细、菩萨自在方便甚微细、菩萨印甚微细、菩萨一生补处甚微细、菩萨生兜率天甚微细、菩萨住止天宫甚微细、菩萨严净佛国甚微细、菩萨观察人中甚微细、菩萨放大光明甚微细、菩萨种族殊胜甚微细、菩萨道场众会甚微细、菩萨遍一切世界受生甚微细、菩萨于一身示现一切身命终甚微细、菩萨入母甚微细、菩萨住母胎甚微细、菩萨在母胎中自在示现一切法界道场众会甚微细、菩萨在母胎中示现一切佛神力甚微细、菩萨示现诞生事甚微细、菩萨狮子游行七步智甚微细、菩萨示处王宫巧方便智甚微细、菩萨出家修调伏行甚微细、菩萨菩提树下坐道场甚微细、菩萨破魔军众成阿耨多罗三藐三菩提甚微细、如来坐菩提座放大光明照十方界甚微细、如来示现无量神变甚微细、如来狮子吼大涅槃甚微细、如来调伏一切众生而无所碍甚微细、如来不思议自在力如金刚菩提心甚微细、如来普护念一切世间境界甚微细、如来普于一切世界施作佛事尽未来劫而无休息甚微细、如来无碍神力周遍法界甚微细、如来于尽虚空界一切世界普现成佛调伏众生甚微细、如来于一佛身现无量佛身甚微细、如来于去来今三世中皆处道场自在智甚微细。如是等一切微细，悉能了知，成就清净，普能示现一切世间，于念念中增长智慧，圆满不退，善巧方便，修菩萨行，无有休息，成就普贤回向之地，具足一切如来功德，永不厌舍菩萨所行，出生菩萨现前境界，无量方便，皆悉清净，普欲安隐一切众生，修菩萨行，成就菩萨大威德地，得诸菩萨心之乐欲，获金刚幢回向之门，出生法界诸功德藏，常为诸佛之所护念，入诸菩萨深妙法门，演说一切真实之义，于法善巧，无所违失，起大誓愿，不舍众生，于一念中，尽知一切心非心地境界之藏，于非心处，示生于心，远离语言，安住智慧，同诸菩萨所行之行，以自在力，示成佛道，尽未来际，常无休息。一切世间众生劫数，妄想言说之所建立，神通愿力，悉能示现。以无着无缚解脱心，修普贤行，得一切众生界甚微细智。所谓众生界分别甚微细智，众生界言说甚微细智，众生界执着甚微细智，众生界异类甚微细智，众生界同类甚微细智，众生界无量趣甚微细智，众生界不思议种种分别所作甚微细智，众生界无量杂染甚微细智，众生界无量清净甚微细智。如是等一切众生界境界甚微细，于一念中，能以智慧皆如实知，广摄众生而为说法，开示种种清净法门，令修菩萨广大智慧，化身无量，见者欢喜，以智日光照菩萨心，令其开悟，智慧自在。以无着无缚解脱心，为一切众生，于一切世界，修普贤行，得尽虚空界法界一切世界甚微细智。所谓小世界甚微细智，大世界甚微细智，杂染世界甚微细智，清净世界甚微细智，无比世界甚微细智，种种世界甚微细智，广世界甚微细智，狭世界甚微细智，无碍庄严世界甚微细智，遍一切世界佛出现甚微细智，遍一切世界说正法甚微细智，遍一切世界普现身甚微细智，遍一切世界放大光明甚微细智，尽一切世界示现诸佛自在神通甚微细智，尽一切世界以一音声示一切音甚微细智，入一切世界一切佛刹道场众会甚微细智，以一切法界佛刹作一佛刹甚微细智，以一佛刹作一切法界佛刹甚微细智，知一切世界如梦甚微细智，知一切世界如像甚微细智，知一切世界如幻甚微细智。如是了知出生一切菩萨之道，入普贤行智慧神通，具普贤观，修菩萨行，常无休息，得一切佛自在神变，具无碍身，住无依智，于诸善法无所取著，心之所行悉无所得，于一切处起远离想，于菩萨行起净修想，于一切智无取著想，以诸三昧而自庄严，智慧随顺一切法界。以无著无缚解脱心，入普贤菩萨行门，得无量法界甚微细智、演说一切法界甚微细智、入广大法界甚微细智、分别众生中色相第一，无能及者，悉能摧破诸魔邪业，普现十方一切世界，修菩萨行，为欲开悟